Video-na changsatai na·simang sakantikon anga Garo Mixture Formula channel-ni gita rimchaksoa sakantikon. Hai da·alba an·ching 3 tarikna video-rangko nina, 3 tarik, 4, 2025 mo. Da·ode iano nikna gita man·gen, 3 tarikna anga na·simangna gitalgipa video-ko ra·baaha, namen hisape da·alba ra·baenga, na·simang kal·inade kal·bo. Niba angade pangna agangen, na·simang ia FR aro SR chance ra·bone, FR SR chance ra·bo, basakobade anga maina anga SR-nade video-ko upload ka·rongja, unigimin na·simang kal·engon FR SR chance ra·bone, ka·sa ripengrang. Unigimin success ong·ani somoiode success ong·aigen ne, ka·sa ripengrang. Unigimin da·alba anga na·simangna dingtang mancha ra·bajok, da·ode 2 tarikko baitako kal·achim, an·ching ukoni ra·chengna first round-ni gitamo. First round-niko niatgenchim ong·ode 2 tarikode baita, da·alba ian 28 kal·jokmo, da·alba 28 kal·jok, dakeminde SR-ko niatgenchim ong·ode, baita kal·aha, 16 kal·aha, ne, SR-ko niatgenchim, da·ode ia 28-ko maidake kal·a, an·ching niangskana. Ia 28-kora maidake kal·ana, ia 32-ni value-ko da·ode 28 kal·skajok ne, 28. Iara da·ode niskana gita man·gen ne. 32-ni value-ko, mijal 32 kal·aha. Da·ode ian unikosa ia direct 28 kal·skajokmo. Da·ode iko 2-ko ichibak donskaimina ia 8, mabini, jeko agangenchim ong·ode 3-ni value-de 8 bamo. Ia 28 ia nike kal·aha ne, ka·sa ripengrang. Unigimin da·ode na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·oba na·simang ia value-ko kal·e nina sikenchim ong·ode, na·simang ia dakeba kal·na gita man·gen ne. Value-ko na·simangna mesokatenga. Da·ode 2-ni value-de maia, 7 ong·gen bamo. 2-ni value-de 7, unigimin 8-ni value-de 3. Ne, 8-ni value-de 3. Ong·jaode da·ode 7-ko nike donimina, haida 8-ko nike kal·naba donga ne. Ong·jaode ba ia 8 aro ini ja·manode ia 23. Ia nikeba kal·naba donga ne, ka·sa ripengrang. Unigimin na·simang ia value-koba kal·e nina jotton ka·bo. Angni idea gita, angni target gita anga na·simangna iano jekon mairike kal·enga, uko anga na·simangna mesokatenga ne. Da·ode iano anga na·simangna ra·bajok, ra·bagiminko niangna gita man·gen. Da·ode ia value-ko niatgenchim ong·ode, ia direct-ko nike value-ko kal·genchim ong·ode, 23-ba ga·akaia ne. Maina ia 3 tarik ong·enga, 3 tarik ong·ani gimin 23-ba ga·akaigen ne, ka·sa ripengrang. Da·ode an·ching iano nikna gita man·jok. Da·ode iako plus ka·genchim ong·ode, iara baita, 0 ong·enga mo. 0-ni value-de 5. Da·ode iako hisapgenchim ong·ode 7 ong·enga. 7-ni value-de maia, 7-ni value-de 2. Ia nike mo, nibo. SR-o da·oba 7 aro 2-kon man·kuenga ne, ka·sa ripengrang. Unigimin anga na·simangna aganatna gita kusi ong·beenga. Da·ororode maiko dakengana, da·ororode maiko kal·engana. Ia 2-ming 7-ko kal·enga ne, ka·sa ripengrang. Ia 2-ming 7-ko kal·enga. Unigimin 2-ko 7-ko na·simang kal·na gualnabe. Da·o ia 3 tariknaba 2-an important ong·enga ne, ka·sa ripengrang. Unigimin 2-niko na·sing wate kal·nabe, kal·chapaibo. Alamala jekon agangenchimode backup-na mo. Da·ode iano nikna gita man·gen, ia 16 mo. 16-de na·simangna anga 100% success ne. Iano na·simangna anga maiko on·atachim. 67 aro, sorry, 67 ong·jane. Anga na·simangna on·ata iano 61 aro 62-ko on·ata ne. 61 62-ko on·ata. Ini ja·mano 16, ini ja·mano 26 mo. Ia 26-ming 61-ko anga important ong·bate nikachim, dibe 16-kosa kal·ska SR-o ne. Iani rike. Da·ode unigimin mitamde nang·ni on·ade changsaba ong·ja ine aganenga. Unigimin jerangan changsaba ong·ja ine aganengachim, na·simang video-ko bon·e nibo, uni ja·mano angna comment ka·bo ne. Da·ode an·ching iano nikna gita man·jok. Hai da·ode anga na·simangna jekon house line aro ending line-ko on·atna gita nange nikengachim, iakon anga on·ataignok. Da·ode anga house ending-ko on·gen. House ending-de angni hisapni gita da·alde 2-ming 7 ong·aigen ne. 2-ming 7. Angni hisapni gita, angni target gita 2-ming 7 ong·aigen. Da·ode ianoniko target-de hit ka·na nanggipade, ia anga 2-ko hit ka·na gita nange nikenga mo. 2-ko anga hit ka·na gita nange nikenga. House ong·jaode ending-o hit ka·na nangao ga·akenga ne, angni hisapni gita. Da·ode na·simang iano nikjok, unigimin da·ode anga na·simangna direct number jekon agangenchimode choose, hisapo man·aha. Jekon anga iano 2 aro 7-ko man·jok ne. 2 aro 7-ko man·jok. Da·ode ini ja·manode 3 aro 8-ko man·jok ne. Sorry, anga name seatna. 3 aro 8-ko man·jok. Ia mingbri number-rangko man·aha. Mingbri number-rangko. Da·ode ia mingbri number-oniko na·simangna anga gutiko tarie on·ataignok ne. Direct iakode na·simangna on·jawa anga, 27, 28 aro 23. Iarangkode anga na·simangna tarie on·jawa ne, 23. Ba 78, 73, iarangkode na·simangna anga tarijawa. Unigimin na·simang iarangkode an·tangtangan tari kal·aibo, ne? Tari kal·aibo. Ianonikoba kal·ani chance dongaia. Da·ode iano anga direct on·ataignok, two house ara mai kal·na ga·akenga. Two house de 22 kal·na ga·akenga, ne? 22 kal·na nangao ga·akenga, indake mingde, aro ianora 24 kal·na nangao ga·akenga, ne? Anga iano maina 23-ko watchangatenga, ia 23 donga, ne? Unigimin anga na·simangna 23-ko watchangatenga. Da·ode iako an·ching ulta atgenchim ong·ode, iano nikna gita man·gen. Ulta ata ong·ode baita, 77 ong·gen. Ini ja·manode ide 42 ong·gen, ne? Ianoni angni important ong·batgipade 42 aro ia 22-ko anga important ong·bate nika. Na·simangara maidake nika, na·simangba an·tangtangba hisapbo. Hai, da·ode snini gita niangskanaha, snini gita nigenchim ong·ode, sni house ara badi re·baenga, sni house de uan angni hisapni gita 76, aro 76 aro 71, ne? 76 aro 71-ko anga na·simangna on·atenga. Iano hisapgenchim ong·ode, 67 aro baita, 17, mo, 67 aro 17. Ianoniko angni important ong·bate nikade, ia 67-ming aro ia 71-ko anga important ong·bate nika. Iakoba na·simang kal·chapaibo, jekon anga na·simangna saldawile on·jengachim. Iakoba na·simang an·tangtangni idea gita, hisap gita kal·chapaibo, ne? Nang·ni hisapming angni ia jekon anga nambar on·atengachim, uako na·a ka·donge nikosa kal·bo, niba ka·dongjaode kal·nabe, ne? Hai, da·ode gittamni gita niangskanaha, gittamni gita niatgenchim ong·ode, anga iano gittamni gita niata ong·ode 35 ba 36, ne? Serial on·atenga, ne? 35, 36. Da·ode ianiko niatgenchim ong·ode 53 aro baita, 63, ne? Angni important ong·bate nikabara 63 aro ia 35-ko important ong·bate nikenga, angni idea gita. Na·simang ong·nikode kal·aibo, ne? Da·ode iano anga na·simangna house ending-ni gita three-ni gita on·atjok. Hai, da·ode last-ko niangna, ia eight dongkuenga. Eight-ni gita niangna. Da·ode eight-ni gita niangna skang anga na·simangko request ka·na gita ska. Na·simang kal·engon FR aro SR mo, first round, second round target ka·bo, ne? First round, second round target ka·bo. Maina first round-o success ong·jaode, second round-oba na·simang chance try kal·bo. Niba bang·e kal·nabe, na·simang normal-o kal·aibo, ne? Da·ode iano nikna gita man·jok, first round aro second round-ni gita niangskabo. Da·ode aro mingsa na·simangko request ka·enga. Iakode, like-kode na·simang ka·e donatpabo, ne? Like-kode na·simang ka·e donatpabo, nang·ni nimitingon na·a gualjana gita, jekon na·a niengachim, angaba niaha ingipani sakki gita mo. Da·ode hai, da·ode joljol niangskanaha, chetni gita niangskana, chetni gita nigenchim ong·ode anga iano chet aro chetkon ong·e nikenga, 88-ko ong·e nikenga. Ini ja·manode anga 86-koba ong·e nikenga, ne? Angni hisapni gita 88 aro 86-ko ong·e nikenga. Ini ja·manode 33 aro 68 mo. Da·ode ianonide, angni hisap gita, angni target gitade, ia 33 aro ia 86-ko anga an·tangni hisapni gita, idea gita important ong·bate nika. Na·simangara an·tangtangara maidake nika, ong·e nikengma, ong·jaengma, na·simang an·tangtangba nibo, check ka·bo. Da·ode angni hisapode ong·ade ong·engachim, niba mai ong·gen mo, an·ching result-o ma·siskagen. Da·ode iarangkode na·simangna mesokman·jok, unigimin hai da·ode na·simang iakode an·tangtang tarie kal·aibo, ne? Ukode anga na·simangna tariatjaenga. Anga example-na mesokatna. Da·ode iako na·simang 27 dake kal·bo, 27 dake mingde, 23 dake mingde, 28 dake mingde kal·bo, dake mingde. Iako na·simang da·ode nidikeba kal·aibojok, 82, nidike kal·bo, 82 aro 83 aro 87 mo, 87. Iako na·simang ulta pulta dakemingna nidake tari kal·bo mo. Iakode anga na·simangna tariatjaenga. Example-nasa ukode da·ode se mesokataenga. Hai, da·ode last-o anga pangna na·simangna video-ko tariatenga. Badia gutiko kal·angode badia gutirangko house ending-o kal·rongbatachim, uko pangnan anga na·simangna on·atenga. Da·alba on·atna gita nangnakenga anga. Baita kal·aha, 28 kal·aha mo, 28 kal·aha. 28 kal·a ong·ode maiko kal·rongana, chet ending ong·ode iano gittam aro bri, gittam, bri aro bonga, iakode ending-o kal·rongbata ne, angni idea gita, angni hisap gita. Gni house ong·ode, basakobara gnikon kal·pila, basakobara sniko kal·a, basakobara dokko kal·a, ne. Basakobara gniko kal·a, basakobara sniko kal·a, basakobara dokko kal·a. Maiona house-o kal·rongbata, ne, ka·sa ripengrang. Da·ode iani gitaba nimina na·simang kal·na gita man·skagen. Unigimin da·alni video-de iarangsan, na·simang sakantikon mittelbea, sakantinan best of luck aro sakantikon bye bye.